आराम से। Nice, nice, nice. Come on, nice, nice. Nice one, nice one. Go! Nice! White ball, white ball. Back defense. Our ball, our ball, our ball. 8 seconds, 8 seconds, only 8 seconds. Press it, press it, press. Opa, take it. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Back, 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 back. Good D, good D, good D. Jay! Jay, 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 yeah! Nice one, nice one, nice one. Come on. D, D, D. Oh, good D. Go, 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 go. Good ball, good ball, good ball. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.